Vannoi leiset chunga vetnom umtah le thina thei mun ho lah a 25 miles a Brazil toh kigamlat Snake Island thu chomcha na ngai ute. Brazil gam a hi Ilha da Queimada Grande kiti mun hi gimnei, gima gimnei khat ahin, hichea hin gul le tang atamin, gul le tang atam jeh in Snake Island tin jong akiminvon ahi. Amun hi aloupi lheh vang ahi, aboina khat chu amun hi loupi lheh jongle gavahlutna thei chu mun chu ahipon, ajeh chu nagavahlutna hile nahinkho nachan jeng thei dinmun ahin. Kei gel tobang ahile hiche mun hi dongma kingaitah ho, insung miten kideipih tulou ho vel, thina changei khopma kingailu ho a dinga vang chu gavahlutna thiden jeng thei mun loupi tah khat ahin. Chuna bana avel a hin ngaman, fisherman ati ho, ngaman khat jong hi athisan ana kimudoh in. Achuna bana chun hiche Snake Island hi masanga Brazil ten powerhouse ana bolnau ahin, powerhouse ahin, caretaker te family hi abonchauvin ana thisoh kei uvin. Athina chungchang thu le fisherman pa thina ho chu adang ahipon, gul le tang, gul gu nei ahat jeh a gul in achuhlih ahiuvin, ahi kitina ahi. Tun vang hin amun vel hi Navy ten ana vesui kit tauvin. Navy ten avesui uvin, mihem koima alutsah tapouvin. Ajeh chu thina thei mun ahi jeh in, jo thei toh mun, avengtup mun ahi. Mun hi aloupi, vetnom umtah le kichat umtah mun ahin. Nang jong ijem khat tah chu nagache noma, nagavil noma hile, na insung mite, nakhosung mite dang chu mangbom nakigin thei tai. Ahin, hiche hi alung avai alet dan, aneo dan kana hejou tapon, kana manghil in, ipi hijongle, chomcha hijongle, althat na hiche video nave jouse le, Kimvin Dimate hiche channel thalheng in nachung uva kipa thu kahin seiyin, bana kahin seinom kit khat chu hile, kol le vai tilou, eimi eipao tho jousen subscribe le bell icon chu sumil pou hite. Kakipah e.